ନମସ୍କାର, ମୁଇଁ ସଙ୍ଗୀତା। ଆଜି ରୋଷେଇ କଣ ଚ୍ୟାନେଲରେ ଆପଣ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ବହୁତ ବହୁତ ସ୍ୱାଗତ। ଆଜି ମୁଇଁ ଆପଣଙ୍କ ଲାଗି ନେଇକରି ଆସିଛେଁ ମିଠା ଆମ୍ବ ଆଚାର। ବହୁତ ଟେଷ୍ଟି ଲାଗ୍‌ସି। ନା ଖରା ନା ତେଲର ଦରକାର। ବହୁତ ଇଜି ତରିକାରେ ବନି ଯାଉଥିବା ଏ ମିଠା ଆମ୍ବ ଆଚାର ଛୁଆରୁ ବଡ଼ ଯାଏ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍‌ବା। ଏ ଆଚାରକେ ଆପଣ ଷ୍ଟୋର କରିକି ବି ରଖିପାରବେ ମାସେ ମାସେ ଯାଏ। ତ ଶୁରୁ କର୍‌ମା ଆମର ମିଠା ଆମ୍ବ ଆଚାର। ଶୁରୁ କରବାର ଆଗରୁ ଚ୍ୟାନେଲରେ ଯଦି ଆପଣ ନୂଆ ତ ପ୍ଲିଜ୍ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ। ମୁଇଁ ଇନେ 500 ଗ୍ରାମର ଆମ୍ବ ନେଇଛେଁ, ଫ୍ରେଶ୍ ଆମ୍ବ ଏ, ତାକେ ଧୁଇ ଦେଇଛେଁ, ଧୁଇ କରି ପୁଛି ଦେଇଛେଁ। ପୁଛି ସାରଲା ବାଦ ଆମେ ଏବେ କାଟିଦେମା। ତ ତାର୍ ଉପର ପାର୍ଟଟା କାଟି କରି ମୁଇଁ ତାର୍ ପହେଲା ଚୋପାକେ ଛଡ଼େଇ ଦେଇଛେଁ। ଆଉ ବିଲକୁଲ ବି ପାନି ନି ଥିଲା, ପୁରା ଶୁଖା ହିଁ ନେବେ। ଏବେ ଆମେ ତାର୍ ଛୋଟ ଛୋଟ ପିସେସ୍ କାଟିଦେମା। ତ ଇନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ତାର୍ ସାଇଜ୍, ଆପଣ ଟିକେ ଛୋଟ ହିଁ କାଟବେ। ଛୋଟ ନେଲେ ଆମ ଆମ୍ବ ଆଚାରଟା ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ବି ବହୁତ ଭଲ ଲାଗ୍‌ବା ଆଉ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ବି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍‌ବା। ତ ଇଟାକେ ଆମେ ସାଇଡ୍‌ରେ କରି କରି ତାର୍ ଗୁଟେ ମସଲାଟେ ତିଆରି କର୍‌ମା। ଏବେ ମୁଇଁ ଗ୍ୟାସ୍‌ରେ ବସେଇ ଦେଇଛେଁ ଗୋଟେ ପ୍ୟାନ୍‌ଟେ। ସେଥିରେ ଗୋଟେ ବଡ଼ ଚାମଚ ମୁଇଁ ଜିରା ଆଡ୍ କରବି ଆଉ ପାନ୍ ମଧୁରୀ ଗୋଟେ ବଡ଼ ଚାମଚ ଆଡ୍ କରବି, ତିନିଟା ଶୁଖା ଲଙ୍କା ଆଡ୍ କରବି ଆଉ କିଛି ସେକେଣ୍ଡ ଯାଏ ଆମେ ଇଟାକେ ଭାଜି ନେମା। ଲଙ୍କାର କ୍ୱାଣ୍ଟିଟି ଆପଣ କମ୍ ବେଶୀ କରିପାରବେ। ଆଉ ଇନେ ଟିକେ ହାଲକା ଭାଜି ହେଲା ବାଦ ଆମେ ଇନେ ଆଡ୍ କର୍‌ମା ମେଥି ଅଧା ଚାମଚ, କଲା ଜିରା ଅଧା ଚାମଚ। ଆମେ ତାକେ ଭଲ୍ କରି ଟିକେ ଭାଜି ଦେମା ମିଡିୟମ୍ ଆଁଚରେ। ବେଶୀ ନି ଭାଜବେ, ନହେଲେ ପିତା ହେଇଯିବା। ଆଉ ଇନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଭାଜି ହେଇଯାଇଛେ। ମୁଇଁ ଗ୍ୟାସ୍ ବନ୍ଦ କରି କରି ଏଟା ଗୋଟେ ପ୍ଲେଟ୍‌ରେ ବାହାର କରିଦେବି। ଯେତେବେଲେ ପୁରାପୁରି ଥଣ୍ଡା ହେଇଯିବା, ଆମେ ତାକେ ଦରଦରା ଗୋଟେ ପାଉଡରଟେ ତିଆରି କର୍‌ମା। ତ ଇଟାକେ ସାଇଡ୍‌ରେ କରି କରି ସେଇ ପ୍ୟାନ୍‌ରେ ମୁଇଁ 2 ଚାମଚ ତେଲ୍ ଆଡ୍ କରବି। ତେଲ୍ ଭଲ୍ କରି ଗରମ ହେଲା ବାଦ ମୁଇଁ ଇନେ ଗୋଟେ ବଡ଼ ଚାମଚ ପାନ୍ ମଧୁରୀ ଆଡ୍ କରବି ଆଉ ଅଧା ଚାମଚ କଲା ଜିରା ଆଡ୍ କରିଦେବି। 2 ପିଞ୍ଚ ହିଙ୍ଗ ଆଡ୍ କରବି ଆଉ ତାକେ ଭାଜି ଦେବି। ଟିକେ ଭାଜି ହେଲା ବାଦ ଆମେ ସେଥିରେ ଆମ୍ବଟା ଆଡ୍ କର୍‌ମା। ତ ମୁଇଁ କହିଥିଲି କି ଆମର୍ ଆମ୍ବ ଆଚାରରେ ତେଲ ନି ଲାଗେ, କିନ୍ତୁ ଜଷ୍ଟ ମୁଇଁ ଫୁଟନ୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଇନେ ଆଡ୍ କରିଛେଁ ସୋରଷୋ ତେଲ୍। ତ ଇନେ ଆମ୍ବଟାକେ ମୁଇଁ ଦେଇକରି ଫାର୍ଷ୍ଟ ମୁଇଁ 2 ମିନିଟ୍ ଯାଏ ଟିକେ ଭାଜି ଦେବି ତେଲ୍ ସାଙ୍ଗେ। ତ ଇନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ମୁଇଁ ଆମ୍ବକେ ତେଲ୍ ସାଙ୍ଗେ ଭାଜି ଦେଇଛେଁ। ଏବେ ସେଥିରେ ହଲ୍‌ଦି ପାଉଡର ଅଧା ଚାମଚ ଆଉ ଲାଲ୍ ମର୍ଚି ପାଉଡର ଅଧା ଚାମଚ ଆଉ ସ୍ୱାଦ ଅନୁସାରେ ନୁନ୍ ଦେଇକରି ତାକେ ଆମେ ଭଲ୍ କରି ମିକ୍ସ କରିଦେମା। ତ ଆପଣଙ୍କର ଆମ୍ବ ହିସାବରେ ଆପଣ ନୁନ୍‌ଟାକେ ଆଡ୍ କରବେ। ଆଉ କଲର୍ ମର୍ଚିଟା ଟିକେ ବେଶୀ ନେଇଥିବେ, ତାକି ଆମର୍ ଆଚାରର କଲର୍‌ଟା ବି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଆସ୍‌ବା। ଯେତେବେଲେ ମିକ୍ସ କରିଦେଇଛେଁ, 2 ମିନିଟ୍ ଭାଜଲା ବାଦ ମୁଇଁ ଇନେ ଚିନିଟା ଆଡ୍ କରୁଛେଁ। ତ ଚିନି ମୁଇଁ ଇନେ 500 ଗ୍ରାମ ଆମ୍ବ ନେଇଛେଁ, ତ 500 ଗ୍ରାମ ମୁଇଁ ଚିନି ନଉଛେଁ। ଯେତ୍‌କି ଆପଣ ଆମ୍ବ ନେଇଥିବେ, ସେତ୍‌କି ଆପଣ ଚିନିଟା ନେବେ। ତ ଇନେ ଗ୍ୟାସ୍‌ର ଆଁଚଟାକେ ପୁରାପୁରି ଲୋ ରଖିକରି ଆପଣ ଚିନିଟାକେ ଭଲ୍ ଭାବେ ମିକ୍ସ କରବେ। ବିଲକୁଲ ବି ମିଡିୟମ୍ ୟା ତ ହାଇ ନି କରବେ। ଆମେ ଆଚାରଟାକେ ଲୋ ଫ୍ଲେମ୍‌ରେ ହିଁ ବନାମା। ଶୁରୁରୁ ଆମେ ଲାଷ୍ଟ ଯାଏ ଆମେ ଇନେ ଲୋ ଫ୍ଲେମ୍‌ରେ ହିଁ ଆମେ ଇ ଆଚାରଟାକେ ବନାମା। ଏବେ ମୁଇଁ କଭର୍ କରିଦେବି, ତାକି ଆମର୍ ଚିନିଟା ଭଲ୍ କରି ମେଲ୍ଟ ହେଇଯିବା। ଆଉ ଏବେ ଆମେ ଯେନ୍ ଭାଜି ରଖିଥିବା ମସଲାଟାକେ ଜାର୍‌ରେ ଦେଇକରି ଆମେ ତାକେ ଦରଦରା ପାଉଡରଟେ ତିଆରି କର୍‌ମା। ତ ଇନେ ମୁଇଁ ଦେଇ ଦେଇଛେଁ, ଥଣ୍ଡା ହେଇଯାଇଛେ ପୁରାପୁରି। କଭର୍ କରିଦେବି ଆଉ ପିସି ଦେବି। ତ ଯେତେବେଲେ ପିସବେ ଆପଣ, ଅଫ୍ ଅନ୍ ଅଫ୍ ଅନ୍ କରବେ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡରଟାକେ, ତ ଆମର୍ ଇ ଟାଇପ୍‌ର ଆମର୍ ମସଲା ତିଆରି ହେଇଯିବା। ପୁରା ପାଲିସ୍ ନି କରବେ, ନହେଲେ ଆମର୍ ଆଚାରଟା ଭଲ୍ ନି ଲାଗେ। ଟିକେ ଦରଦରା ରଖିଥିବେ, ତାକି ଆମର୍ ଆଚାରଟା ବି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଟେଷ୍ଟ ଆସ୍‌ବା। ଆଉ ଇଟା ମୁଇଁ ପିସି କରି ରେଡି କରିଦେଇଛେଁ। ଏବେ ସାଇଡ୍‌ରେ ରଖିକରି ଆମେ ଗ୍ୟାସ୍ ଆଡ଼କେ ଯିମା, ଦେଖିଦେମା ଆମର୍ ଚିନିଟା ମେଲ୍ଟ ହେଲାନ କେ ନି। ତ କଭର୍ ଖୋଲିକରି ଆପଣକେ ଦେଖଉଛେଁ। ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଆମର୍ ଚିନି ପୁରାପୁରି ମେଲ୍ଟ ହେଇଯାଇଛେ ଆଉ ବବଲ୍ସ ବି ଆସୁଛେ। ତାକେ ଆମେ ଭଲ୍ ଭାବେ ମିକ୍ସ କରିଦେମା। ଆଉ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଆମର୍ ଆମ୍ବଟା ବି ଟିକେ ସିଝି ଆସ୍‌ଲାନ। ଆଉ ଇନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଆମ୍ବଟା ଚିନିକେ ଭଲ୍ ଭାବେ ସୋକ୍ କରୁଛେ, କାଏଁଯେ କି ମୁଇଁ ଲୋ ଆଁଚରେ ହିଁ ମୁଇଁ ଆଚାରଟାକେ ପକଉଛେଁ। ଆପଣ ଲୋରେ ହିଁ ଆପଣ ଆଚାରକେ ପକାବେ, ତ ଭଲ୍ ଭାବେ ଚିନିଟାକେ ସୋକ୍ କରବା ଆମ୍ବଟା, ଆଉ ଆମର୍ ଆମ୍ବ ଆଚାର ବି ଟେଷ୍ଟ ଲାଗ୍‌ବା। ଆଉ ଇନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଆମ୍ବଟା ବି ଭଲ୍ ଭାବେ ସିଝି ବି ଗଲାନ। ଏବେ ଇ ଷ୍ଟେଜ୍‌ରେ ଆମେ ସେ ମସଲାଟାକେ ଆମେ ଇନେ ଆଡ୍ କର୍‌ମା, ଯେନ୍‌ଟା ଆମେ ପାଉଡର ବନେଇଥିଲା। ତ ଯେତେବେଲେ ଭଲ୍ ଭାବେ ସିଝିଯିବା ଆମ୍ବଟା, ସେତେବେଲେ ଆପଣ ପାଉଡର ମସଲାଟାକେ ଇନେ ଆଡ୍ କରବେ। ପାଉଡର ମସଲାଟା ପକେଇକରି ଏବେ ଆମେ ତାକେ 2ରୁ 3 ମିନିଟ୍ ଭଲ୍ ଭାବେ ଭାଜିଦେମା। ତ ଯେତେବେଲେ ଆମର୍ ଚିନିଟା ଟିକେ ଭଲ୍ କରି ଶୁଖିଯିବା, ତାର୍ ବାଦ୍ ଆମେ ଗ୍ୟାସ୍‌ଟାକେ ବନ୍ଦ କର୍‌ମା। ତ ମୁଇଁ ଇନେ କଭର୍ କରିଦଉଛେଁ। ଆଉ କଭର୍ ଖୋଲିକରି ଇଟା ଦେଖଉଛେଁ ଆପଣକେ, ଆମର୍ ଚିନି ଭଲ୍ ଭାବେ ଇଟା ଶୁଖି ଯାଇଛେ ଆଉ ଭଲ୍ କରି ଅଠାଲିଆ ଲାଗୁଛେ, ଯେନ୍ତା ଆମର୍ ଆଚାରରେ ଲାଗ୍‌ସି, ତ ସେଇ ଭଲିଆ ହେଇଛେ। ଆଉ ଦେଖୁଥିବେ, ବହୁତ କମ୍ ଟାଇମ୍‌ରେ ଆମର୍ ଆଚାର ବି ବନିକରି ରେଡି ହେଇଯାଇଛେ। ଇ ଷ୍ଟେଜ୍‌ରେ ଆପଣ 1 ଚାମଚ ଭିନେଗାର ଆଡ୍ କରିପାରବେ, ଯଦି ଆପଣ ଆଚାରକେ ବେଶୀ ଟାଇମ୍ ଯାଏ ଷ୍ଟୋର୍ କରିକରି ରଖବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍। କିନ୍ତୁ ବହୁତ ଟେଷ୍ଟି ବନିଥିସି। ଆପଣ ଥରେ ବନେଇ ଦେଖବେ, ଆପଣ ଗୋଟେ ମାସ ତ କାଣା, 2 ଦିନ ଆପଣ ରଖି ନି ପାରନ୍, ବହୁତ ଜଲ୍‌ଦି ଇଟା ସରିଯିବା। ତ ଇନେ ମୁଇଁ ଗ୍ୟାସଟା ବନ୍ଦ କରିଦେଇଛେଁ। କାଏଁଯେ କି ମୁଇଁ ଇନେ କମ୍ ବନେଇଛେଁ ଆଚାରଟା, ତ ମୁଇଁ ଷ୍ଟୋର୍ ନି କରେ, ସେଥିଲାଗି ମୁଇଁ ଭିନେଗାର ୟୁଜ୍ ନି କରି। ଯଦି ଷ୍ଟୋର୍ କରବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ତ ଆପଣ ଇନେ ଭିନେଗାର ୟୁଜ୍ କରିପାରବେ। ଆଉ ଇଟା ମୁଇଁ ଗୋଟେ ପ୍ଲେଟ୍‌ରେ ବାହାର କରିଦେଇଛେଁ। ଆଉ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ବହୁତ କମ୍ ଟାଇମ୍‌ରେ, ବହୁତ କମ୍ ସାମଗ୍ରୀରେ ଆମର୍ ଏ ଆଚାରଟା ବନିକରି ରେଡି ହେଇଯାଇଛେ। ନା ଖରାରେ ଆମକେ ଶୁଖେଇ ଲାଗିଛେ ଆମ୍ବଟା, ନା ବେଶୀ ତେଲ୍ ଲାଗିଛେ। ବହୁତ କମ୍ ସାମଗ୍ରୀରେ ବନିକରି ରେଡି ହେଇଯିସି ଇଟା। ତ ଆପଣ ବି ଘରେ ଟ୍ରାଏ କରବେ ଆଉ କମେଣ୍ଟରେ ଜରୁର ବତାବେ କି ଆଚାର ଆମର୍ କେନ୍ତା ହେଇଥିଲା। ଆଶା କରୁଛେଁ ଆଜିର ରେସିପି ଆପଣକେ ଭଲ୍ ଲାଗିଥିବା। ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗିଥିବା ହେଲେ ଭିଡିଓକେ ଲାଇକ୍ କରବେ, ସେୟାର କରବେ। ତ ଆଜି ମୁଇଁ ରହିଲି, ମିଲମା ଗୋଟେ ନୂଆ ଭିଡିଓ ସାଙ୍ଗେ। ବାଏ ବାଏ।